Clientses, i ǃgâi sadi moro, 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 moro. Kaidi, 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 ti ra mî tama ra na masti xūron hîa di ra simba in ge update. O ta ge nētsē ǃhoa ka nē xūgu sare xu ga xūna unga ǃoa i nî sī xūn kasa. Tiba kasa hâ xūn ǃoa tanisen. Sîs nî mî am ǃnâ khoese ī. Sîs nî ǀgui khoese ī. Sîs nî xūrona kō ǂgao, sī xūn hâ, gebreke. ǁNā xūna aibe na utsap kamati nētsē ra mî. Tsî ta ge ǀguib ǃnâ ta kau, hîa ta nî sī mâro se i tsî ǂnôǂnôsen se i tsî sa ai hoa xūrona kō se i. Masi. O ta ge self love ti mî tsî sī ra ǃkhō fotodi, ǁnāti, ǁnā ǀnammi, ǁnā ǂgomǃgâsib, ǁnā îsasib, ǁnāba ta ge nētsē ra dī ǂgao. Tsî ta ge ra kō ǂgao, mâtikōseb nē ǀnamma ti ǃnâ hâ sa. Mâtikōseb nē îsasiba tita ǃnâ hâ sa. Mâtikōse ta tita a ǂgomǃgâsen ǃkhaisa, ǂgomǃgâsen hâ ǃkhaisa. Ai tina mā tsî sisi ga i kom sne rein khoese. O xabe ǁnāb ǃnâ kha metsi ta ge 400 fotodi hîa so ga, kiekiedi hîa so ga sī ǃkhōdi. Tsî so ga sī self love ti mî, o so nî mâdi ǃabasen ai hō. Tsî so nî ǁnā fotodi ǃnâ tag ti kasina so īti sadi. O xabe ta ge ǁnāba hâ. ǁNā kiekies hîas sī ǃkhōs, ǁnās sas ti brils ǃaroma ǃkhō tama i, tsîs ti ana sa rokhoes ǃaroma ǃkhō tama i, tsîs ti vlegselgu hîas ǂgāgu ǃaroma ǃkhō tama i ǃkhaisa. Nē vlegselgu xa ta ge îsa, xa ta anusa ga ī, o xabe tita mâ ta ge nē ta. Nēgu ge PEPs diga, ama Brazilian tama gu ge sadi, nēgu ge PEPs di ǀûgu, nē ǀûn ai di vlegselga. O ta ge sadi nge se de se ge ūhâ. Nē kom kaka tsâs ta ǃgâi. Tsîs ga nē kaka tsâ ǃgâi, os ta ga mâ ǀgaiǀgaisen. Anu a, as ga kaka mâs ta tsâ, xabes ta ga mâ ǀgaiǀgaisen. Xabes nēs kun ta ǀgaiǀgaisen, xabe sîs nēs ku sī. Of ǀgôan xa sa oms i. Xabes ta mû ǂkhawusas a. ǀGôan ta hōǃâ. Sa sîsenǀaren ta hōǃâ. ǁNās ta mû khoen ta hōǃâ, mâtis ǂkhawusa sa. O tsî ta tsoi humi mîba si. Tsîs a sī a ǂkhawusa khoen di sikusa i, tsîs ta a ǂkhawusasiba xu, ti ge mî ko e, ti xa sī re of mâba du ge ǂgomhe ǃkhaisa nga kani mîba te re. As ge a kai songma. Tita ga ti full o ta ge tita nî a, van subusubu te ra, van mā-am ta tita, nēti ra go ǂkhai, tsî ra nē tsâsib hîa ta go nētsē khâimâ-ū kara sī nētsē ka, tita ti kharos ǃnâ, ǁnā kharos ǃnâ. Tsî ta nî nē ǁîtsâsib ǀkha hâ, o di kan aite ngarai, tsî di ge nē aite nēti ra hā ǂnau, nē negative xūgu, tsîs ge nē xū barait tama i, tsîs ge nē xū singa tama i, tsîs mâtikōse ǂkhawusa, tsîs hō ǃnâ sura, sura ma sī gu ra sī hā ǂnau, nē negative xūgu ra ǂnau sa ai boxing. Tsîs ta aitsama sī hugs ǀkha ǃgâiǃgâsen, tsî aitsama da kasen, tsî aitsama hin kakasen nē, tati kas ta mā-amsen ǂnau nētis ta tsaung a e. Tita ra bodli kakwisi kovan bodla tsîs ta hō, tsîs ta ga hā ra, tsîs ta Tamas ga i, n ta ǀnî khoena mâtin ti ǁnās, ngamasi gu tsâsis ǃkhaisa ǀuru ti of ti mî re, tin ta ǀnî khoena nē self defense ǀgauba ūhâ, nē arrogant ǀgauba. Sas ta aitsama ngingasen, sas ta aitsama daqasen ka. ǁNātis ga sī ǁgoe, os ge khâimâ sī. Khâimâs ta ǃkhais, tsîs ta ngan ka ǃkhais, nēba ta ge ge ǁnā, xabe ta ge dītsâ ǂgao ti ǃkhais. Nēti dība te re. Nētsē ta ra self love xa ǃhoaba si ge. Ada gurmi kemi se ge ra. Sa omsas ge sa ǁîtsâsib, tsî sas ga ǂansen, tsî ǁnā ǂan an ta sen nî, tsî sa îsasib ais ge sa omsa ra sī pau, sa ra sī om. Sa ǀgôanas ge ǁnā tsâsib ai ra sī kaikai. Sa sîsenǀare-aon, tsî kas ge ǁnā ǀgaub ai ra sī sîsenǀare, sa ǀhōn, ǁnā ǀgaub ais ge ǀhōsana ra sī hō. Os ga nē negative xūga mā-amsen tsî aitsama mîǁnâsen tsî aitsama mîǁnâsen, o ta ge ra nē munka ǀgui di ra khoen ai gu ra sī hā. O ta ge ra ǂâi, n ta ǂâib ai ra mî kaka da khoen. ǃGâisa nuka khoena, ǂâin ta sī ge ǂâib ai gu ra complimentna mā tsi. ǃGâisa nuka khoena, ǂâin ta sī ge ǂâib ai gu sa xa hatan gu ra mî. O ta ga tita aitsama ǁnâsen. Tsî ta ga tita aitsama ǂkhariǂkharisen. Tsî ta ga tita kom Elob ǃoa mâ tao. Tita komo aitsama nî mîbasen sī ta o. ǁNā bleom sa huda ka was. Kai oma huda ka sin was, kamar siña ta ra sī hier sa huda ka was gebreke, tita aitsama nî mîbasen: Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Tsî ta ge nē versa so nî mîbasen. Tsî so ga sī tsan xa tsâ, so oana so nî nē versa kaka. Tsîs ti dasta komsi hōǃâsen, nē versas ga mî o. Tsîs ti positief sin ǁnā vers ge ǁnās ta mîbasen, os ge nî onmiddellik ǀkharasi nî hō. ǀNî hâ, kama bas ge ǁnā ǃKhūba mâti. Jesub ge ǀgore tsî ǀgausa ge ǁkhāǁkhāsen tsî. O tani tita, tsētse ge ǁkhāǁkhā profeet ga, ti ǃoms ǃgâ sī mâ tsî, agter u stoel se banyo. Tā sī mâti ba sa mîba, nē tita gere nē tsikam koka, tsâ ti, o sī mâti ba si ra tsâs nē tsikam koka, ti tsâǃkhā xawe ta ti ǃnâ ū sī khwamen ǃhoa, nēpa ta ra tsâǃkhā ūsa, sister, o sī mâti ba si ra tsâsa ǃhoa, tsî ta nî ǂgom. Tsî xawe ǂan ti te, tae-i ta ti ǃnâ īsa. Tsî ta volgende khoe-i ǀkhā tsî tomahan ū ti dī sī, koma ta nî ǃnâ sī tsâǃkhā. Nē tita ga tsâ xawe ta nî, nē bewonder ta ra khoes, nē Foschini saran ǀguina gere anas, Truworths saran ǀguina gere anas Brazil, nē gutu ga gere ǁkhā khoes. ǁNā khoes ra gosi, sī mari-i ge ǃgom. O sas nē khoes nēti ī, ǂan as ǁnā ta nî sī ǁnā khoesa, tita ra nēti tsâ, hîa ta nî sī ǁnā khoesa. Sas ge kaise du gere mûsen, ī xase du gere mûsen, îs khoesa nēsi ra tsâsa. Ti tsî nî hâ ore gere nēti ana tsî onseker ro sī mî hâ. Ī xase du ra mûsen. Nē khoes ge ǃgâi, so tsî, nē khoes ge mâti ku ǃnâ hâ, în khoes. O ta ga tita en stia sin, tsî volgende khoe-e komplimente mā, o sī mû kaise nē khoes, sa xū ǃnâs ga sī ǃkharu xawes sī onseker ra tsî hâ. Nou, onseker ǂgom ro ba sī ǂgom. Tsî ta mû kais ge sī nî ta ba sī o nî hala half nē tsâsib, ǁîs ga to ba sa. O ǀkhain, haban, haba sin ǂgom. ǂKhari, ǂkharisen ǂgom. ǁNā ǀgaus ge mau ku ǃnâ ra sin hogu uesa. ǁNā ǀgaus ge khoen xa ra xūna ta ga ūhâ tama i o. Au, hu, sī hâ uesa, sa tsâ xū afhang. Xū-e ūhâ tama hâ khoe-i, ǁnā-i xawe-i ǂansen tsî ǀnamsen-i. ǁNā-i kade sī, i di pleons ǃnâ tsî, kawit tsî, ai sra kawit sī ngun de a. ǂAnsen tsî ǀnamsen, Elob ǀgôats a xuige. Aitsama ta ge ǀgoresa ǁkhāǁkhā xuige, ǀgore tsî ǃKhūb ǃnâ ǃgâisa ūhâ. Profeeta ta ga sī ūhâ, of ta ga sī pastora di ǃoms ǃgâ mâ tsî ǁnâu, o ǃKhūba sī ta mî o, Jesub kutsa ge tide bani tridio, os ge ra nē si wadi sra ǂgao hoa ǃnâ, want profeet ge ebe Jesub kani, îsib ge Jesuba ewens ǃKhūb ni, o nēsisa mâti i ra sī hâ. Informasie gu ge ngai nēpa ra sī ǂgao, he. O, volgende foto sī a sī ǃkhōsa. Ta brils am sī ǃkhō. Îs ǃkhōsen ǃgâusen tsî mîbasen. Turiski nē ǀgôana ni deki kiki. Sas sī nēti bas ge sī kausta. Ti bas ge nog sī te mā xawe. He. Sy vir my se kop ge dī ǁkhā toa tama hâ ti. Aitsama ǃgâi xūna mîbasen. Aitsama kai en ma sin ǃKhūb hâ ǃgâisa. Aitsama ǃKhūba dībasen, Elob, sa ǀguim tsî sa ai ǂgoms, ai ǃKhūba mî xū ūhâ ǃgâisa. Sas ga ǃgâisa tsî ǂansen mâtis ta tsâ ta sin tsî sa arrogant dīsen sī aitsama o ge ǂansen ǃKhūb kasi okay ngai. O ǀguis ge sa ǀgôana a mîba ǁkhā, mama, papa, jy kan alles doen wat jy begeer en wat jy kan. O tita, ǀgôan ge sas ǀkhā ra onmiddellik kōǃgâ, sa ǀkhā ra kōǃgâ. ǀGôan ge ra aanvoel. Tsîs ge sasa, nē ǀgôa-i di ûiba, s ge sasa, sa ǂgaob, sa tsâsib, sa mâsib, îs ge ra bou nē ǀgôa, ra om nē ǀgôa, aris amsib. O, tsaura ūsen. ǀNamsen. ǃGôasen. Tā tā, hubai se xūna ra mā ǀguin ǃnâ īsa. ǃKhūb xas ǀnamhe ge mî ǀnamsen. ǃGôasen, xū ǀhôsan, nē sas go links voor ǂnûi tsî ū audos ǃnâ sī, sasa ǁari ai tsî, ama ben ǀhôsan tsîn, ama ben khoen ge sī, si zek khlan, hai git khas meer hot maar links voor ǂnûi tsî. Gewillige diensknegt. Tsî khoena ga ǃkharu mâi. ǁNā ǀhôsas sas nwa Pep se rokoes ga ana xawes ǃnâ ai Marias ga ncomo ta ge tita ǁnā Marias ncomi ge nou bahura tide. Marias ǀkhā ta ge tita tae-i, why, ǀguiba a ǁkham ǁkhā tide. Marias ǀkhā tsî ǃhoa mîbasen îsa ai man. Mâ i ǀguiba s ga ūhâ xawe aisa ǂgao. Îs xawe om aibe tsî harkitsi susa mâi ai tsî. Aho susa mâi ai tsî kore mâin di susa mâi in khoena. Tam suras mâin kastusa mû xawe khoena ta nî ǂansa om snara ina ta nî khoena ǂansa ǂgao snara ina. ǀKhī. ǀGore ǀkhī. ǁKhāǁkhāsen ǀkhī dī nî se īsa. ǁNā ǂgaob ǃnâ ǁnā usip ǃnâ ǁnā.